Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23, daw kaji 1 kaw na 6, Dawi a mahkawn ga langai mi. Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n ra nngai. Tsit lali ai udat shara e, shi ngai hpe hpum shangun nna, ngwi ai hka kau de woi sa wa nngai. Nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya nna, shi a amying nsang a matu mara, dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Si ai hkaraw a shingnip hta e, ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Na a sumdoi hte na a dawhkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Nye a gumlau ni a man e, nye a matu sha ku nang lajang da ya nga ndai. Nye a baw hpe namman hte nang chya ya ndai. Nye a gawm a kabrat nga li ai. Kaja wa, ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa a nta hta ngai prat dingnawng anga nga lu na ring ngai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.